أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, бу жума гюн, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз бусурман адам харж этмекни гьакъындан, харжны гьакъындан. Харж, нафакъа. Арапча айтгъан заманда нафакъа деп айта огъар. Бизинче, къумукъча айтгъан заманда, бизин простой тил булан сёйлесек, харж этмекни гьакъындан. Харж этмек, къардашларым, харж деп айтагъан зат, оьзю, булай буквально айтгъан заманда, харжламакъгъа айта. Адам харжланып гетеген, тас болагъан затгъа айта харж деп айтып. Мисал учун, адам ашай, адам гийине, опуракъ эски бола, харжланды, гетди, битди. Шону йимик инсан ашай, сув иче дегенлей, шо харж, гетеген зат. Шолай харжны ичине гире, шариат булан алгъан заманда, къардашларым, гьар бир инсан оьзюгер гьажатлы болагъан зат. Шогъар айта харж деп айтып, нафакъа деп айтып. Оьзюнден харж болуп гетеген зат деп. Мисал учун, ашайгъан зат болуп, ичеген сув болуп, адамны гийген опурагъы болуп, яшайгъан оьзюню топурагъы, ери болуп, уьюю, эшиги йимик. Гьали бугюн биз къаражакъбыз, къардашларым, шуну гёз алгъа тутуп, Аллагь буюрса, беш де тюрлю къайдасына харжны. Харж этмеклик ислам динде пайланадыр, къардашларым, беш тюрлюге. Адам, биринчиси, оьзю оьзюгер харж этмек. Адам яшагъандан сонг, ашагъандан сонг, дюньяда тургъандан сонг, инсан оьзю оьзюгер харж этмейли болмай. Мисал учун, адам ашай, адам сув иче, адам яшай ожагъында, адам опуракъ гие. Шу биринчи харж, адам оьзю оьзюгер этеген харж. Бир. Экинчи харж, ата-аналар яшларын сакъламакъ учун Аллагьу Таала борч этген харж. Уьчюнчю харж, нафакъа, алай харждыр, яшлары уллу болгъан аталаны, аналаны сакъламагъы учун чыгъармагъа герекли. Дёртюнчю харж дюр-дюр, уьйленген эргиши оьзюню агьлюсюне бакъгъан, къатынына бакъгъан якъда шариат булан чыгъармагъа герекли харж. Ва бешинчиси де тюрлю-тюрлю харжлардыр. Тюрлю-тюрлю харжланы ичине гире, мисал учун, сени атынг бар, сени тюенг бар, сени машининг бар, сени, айтайым, къойлар сакълайгъан итинг бар. Буланы да барысына да харж тарыкъ. Мисал учун, адам гьайван сакълай буса, огъар харжын бермесе болмай. Бермединг, гюнагь болду. Бир гюн сен шону ашатмадынг, сагъа гюнагь болду. Шуну йимик тюрлю-тюрлю харжланы гьакъындан сёйлежекбиз бугюн. Шо харжлар беш бардыр, озокъда, бешисин де бугюн сёйлемеге кюй ёкъ. Шоланы арасында лап биринчисинден башлап сёйлежекбиз бугюн, Аллагь буюрса. Лап да азы, къардашларым, инсан дюньягъа гелгенден сонг оьзю оьзюгер харж этмеге тарыкъ. Шариат гёрсетеген кюйде. Пурч харжламаса да адам, оьзю, мисал учун, адам гийинмеге тарыкъ, опуракъгъа бермеге тарыкъ, ашамлыкъгъа бермеге тарыкъ. Лап да азы, дагъы затгъа гючю етишмей буса инсанны, эки янгъа къарамагъа, уланын, къызын, атасын, анасын сакъламагъа, агьлюсюн сакъламагъа гючю етишмей буса, лап биринчи ограничиваться деген зат дюр-дюр, инсан оьзю оьзюгер харж этмек. Сени дагъы адамгъа гючюнг етишмей, тек амма оьзюнг оьзюнгню сакъламагъа гючюнг етише. Биринчи шо оьзюнгню сакъламагъа борчлусан шариат булан. Мисал учун, мен де мени сакъласам, къырыйымдагъы да оьзюню сакъласа, о да ону сакъласа, гьар ким оьз-оьзюн сакълап къойса, эркинлик ёкъ заманда, тар заманда, мисал учун, шо харж бар халкъгъа оьз-оьзюгер етишген йимик саналып, шуну булан жамаатгъа зарал болмай къутула. Башгъа тюгюл, оьзюгер харжланагъан харжда оьзюню гийимине, опурагъына етишеген йимик, ашына, этмегине, сувуна ва турагъан ерине де етишедир. Башгъа тюгюл, биринчи оьзю, гиши оьзюню малындан харжламагъа тарыкъ зат оьзю. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны вакътисинде Жабир деген асгьабасындан айтылына, бир асгьаба, Бану Удратлардан, асгьабалардан бириси, оьзю гечингенден сонг, дагъы бир заты да болмагъан муну, оьзю гечингенден сонг, оьзюню бир къулу болгъан, къулу болгъан, шо къулуна айтгъан: «Мен сени азат этдим, мен гечинген гюн сени мен освободить этдим, азат этдим», — деп сора айтгъан бу. Бу хабар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа етишген. Пайхаммар алейгьиссалам айтгъан бугъар: «Сени дагъы булай имуществонг бармы?» — деп айтгъан. «Малынг, байлыгъынг, акъчанг, бавунг, хурманг, бир затынг сама бармы шу къулдан къайры?» — деп сорагъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. «Ёкъ», — деп жаваплангъан бу. О заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Ким сатып алыр шу къулну менден?» — деп, шо къулну оьзю, бу гиши гечингенден сонг, бу этген, шартны да бузуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Шу къулну менден сатып алып болагъан ким бар?» — деп, шулай бир аваз чыгъаргъан, адамлагъа шулай багъып сёйлеген. Шу заманда Нуайм бин Абдуллагьил Адавий деген асгьаба радияллагьу ангьу 800 диргьамгъа шу къулну шо гишиден, бириси гишиден сатып алды деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелтирип шо 800 гюмюш диргьамны да шу гишини къолуна да берип айтды деп айта бугъар: «Ибда бинафсика фатасаддакъ алайгьа». «Шу сен тутгъан ёл тюз ёл тюгюл эди», — деп айтгъан. «Сени дагъы затынг да ёкъ эди. Бу къулунгну да сен, къачан мен оьлемен деп айтып берип, оьлген сонг азат этемен деп салгъан эдинг. Масъаланы шариатгъа къыйышагъан кюйде гьукму этмеген эдинг, шо гьукмунгну мен буздум», — деп айтгъан. О заман болгъунчагъа бу малынгны сакълап, мисал учун, къул да малы чы адамны, нечакъы инсан буса да. О саялы уьзденликни де, къулну да Аллагь ягъында нечик разницасы барны билме тарыкъ. Инсан буса да къулну сатып бола, сатып алып бола. Шулай затлары бола. Гьали, альгьамдулиллагь, олай уьзден, къул деп айырагъан ик де ёкъ. Ону айырып да болмай. Болса да, Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде шолай пленге тюшгенлер, шолай этгенлер, ислам динге оьзлер арт берип, яда буса ислам динге къаршы къазаватлагъа чыгъып, сонг шолай пленге тюшгенлер, шолагъа къуллар деп айта болгъан. Шолай даражагъа инсан оьз-оьзюн салып къойгъан саялы. Шо заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сен къачан оьле деп айтып берип, сени бирев сакълап турма тарыкъмы? Касбунг да ёкъ, малынг да ёкъ, бир затынг да ёкъ. Бугюн бу сагьат сени къолунгда шу къул бар эди», — деп айтгъан. «Шо къулну да сен сатып, шу 800 диргьамгъа сен башлап, оьзюнгден башла», — деп айтгъан. «Оьзюнгню чархынга не зат тарыкъ буса, ашамлыкъдан, гийимликден, турагъанлыкъдан, яшавлукъдан, шогъар харжла башлап», — деп айтгъан. «Эгер де шондан сонг, фа ин фадала ан агьлика шайъун фалази къарабатик. Эгер де шондан сонг артда зат къалды буса, — деп айтгъан, — оьзюнге харжлагъандан сонг, шу заманда сени ювукъ къардашларынга, лап ювукъ къардашларынга харжларсан», — деп айтгъан. Лап ювукъ къардашлары кимдир адамны? Эгер де агьлюсю бар буса, агьлюсю, анасы, атасы, уланлары, яшлары, шулагъа харжларсан деп айтып айтгъан. Шу ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашларым, тюзлеген бу асгьабаны да, бу асгьабаны бетин де, бизин де. Гиши, мисал учун, оьзюню бир ахыр малы да болуп, аз буса да, кёп буса да, дагъы заты ёкъ буса, шону артгъа салып, «Менден сонг палан этермен» деп айтып берип айтма ярамайдыр. Гишини бугюн бу сагьат эгер де харжы бар буса, оьзю оьзюнден де къызгъанып шо харжны, бир ашаса, бир ашамай, ай, бир гийинсе, бир гийинмей, яда буса агьлюсю бар, атасы бар, анасы бар, муну къолуна къарагъан, олагъа да чыгъармайлы, харжны шулай къысып тутуп турмагъа ярамайдыр шариат булан, къардашларым. Бу дюр эди бизге шариат айтагъан, къардашлар, гиши оьзю оьзюгер этмеге, оьзюгер бакъгъан якъда, оьзюню къаркъарасына, чархына бакъгъан якъда этилинеген харж. Гьали энни гелейик, къардашларым, атасы, ата-ана тюгюл, атасы яшларына бакъгъан якъда этмеге герекли харжгъа. Гьар бир ата, ата-ана деп айтылып къала дагъы, ну, ата. Гьар бир ата, къардашларым, оьзюнден бир яш тувду буса, авлет тувду буса, шо гиччи заманында шо оьзю ишлеп, ата, оьзюню къатынын да, оьзюню авлетлерин де шариат булан сакъламагъа борчдур. Шуну борчлугъуну гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта, Къуран аятлардан къайры, гьадисде де эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ан Аишата радияллагьу ангьа, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьягьлюсю Аишат айта, Гьинд бин Утбат. Гьинд деп айтып айтагъан къатын гиши Макканы гьалиги должностлар булан тенглешдирген заманда мэр города деп айтып айта чы. Шо Абу Суфьян шо вакъти мэр города болгъан, Макканы мэри болгъан шо вакъти, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде. Шолайлыкъ булан бирче, шолай должности бар буса да, шо Абу Суфьянны уьягьлюсю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтагъан сёзлеге тынглайыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип, ону къатыны, Абу Суфьянны къатыны Гьинд айта: «Я Расулаллагь, — деп айта, — инна Аба Суфьян ражулун шагьигь ва лайса юътини ма якфини ва валади». Абу Суфьян, — деп айта, — бек къызгъанч гиши, — деп айта, оьзюню уьягьлюсюню гьакъындан айта. — Бек къызгъанч гиши, — деп айта. — Гьеч бермей, не магъа да, мени яшыма да бютюнлюк этер чакъы харжны мени ожагъыма бермей, — деп айта. — Мени къолума ашатмагъа, гийдирмеге бермей, — деп айта. — Илла ма ахазту мингьу ва гьува ла яълам». Шо Абу Суфьянны малындан, оьзю шо Абу Суфьян билмейген кюйде мен алып тюгюл эсе, — деп айта. — Ай, урлап алып, эримни малындан урлап, оьзюмню де, яшымны да сакъласам тюгюл эсе, — деп айта. Целый мэр городну къатыны айтагъан затгъа къара, къант этеген кюйге къара Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. — Шолай сакъласам тюгюл эсе, дагъы кюйде магъа шондан гелмей, — деп айта, — магъа да, яшыма да бютюнлюк деген зат, харж. Шо магъа яраймы, ярамаймы, нечик этейим?» — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан. Факъал, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Хузи ма якфики ва валадики бил маъруф». «Артыкъ этмейген кюйде, — деп айта, — исраф этип, негьакъ пуч харжламайгъан кюйде, сагъа да, сени яшынга да болагъан кюйде шону малындан алып, яшынгны да, оьзюнг де сакъла», — деп айта. Гьатта шариат шо эрини малындан оьзю де билмейген кюйде де алмагъа ярата къатын гишиге, шончакъы да эр къызгъанч болуп, шо къатынын да, яшын да сакъламас чакъы къызгъанч, тартылгъан къолу бар буса. Мундан терслигин де англама тарыкъ. Шолай яратгъандан сонг, дагъы да артыкъ борч экенни биз англамагъа герекбиз, эренлер, аталар, агьлюлени, яшланы шариат булан биз сакъламагъа бизин елкебизде экенни. Бу сагьат буса, къардашларым, сёз юрюле шунда аталар яшланы сакъламакъны гьакъында. Гьали, мисал учун, бир адамны яшлары бар. Яшлары бар. Гьали яшлар деп турабыз чы биз огъар. Яш деп айтабыз огъар янгы тувгъанда да. Яш деп айтабыз 7 йыл битгенде де. Яш деп айтабыз 15 йыл битгенде де. Яш деп айтабыз 40 йыл болагъанда да. «Яшым бар, уланларым бар, къызларым бар», — деп. Не вакъти болгъунчагъа шариат о яшланы борчлугъу, ата-аналар сакъламагъа борчлугъу аталаны елкесинде экен. Нече йыл болгъунчагъа, нече вакъти болгъунчагъа, нечакъы бай болгъунчагъа, ярлы болгъунчагъа, къардашларым, шуну биз барыбыз да оьзюбюзге билме тарыкъбыз. Гьали яшланы аталар сакъламагъа борч болмакъ учун, къардашларым, ата да оьзюню бираз харжы булан адам болма тарыкъ. Мисал учун, яш тувуп къалгъан, яшы болгъан, амма атасы, я да, айтайым, бир заип адам, я да буса ишлеп болмайгъан адам, я да къарт болгъан адам, уллу болгъан адам, яшны сакъламагъа гючю ёкъ буса, шариат огъар, о атагъа, «Яшны сакъла», — деп борч этип боламы? Болмай чы. Неге, оьз-оьзюн де сакълап болмай тура о ата. Яшны сакълап боламы? Болмай. Ма, олай болгъанда, о яш ачдан оьлюп къалма тарыкъмы? Тюгюл. Кимге геле ону борчлугъу? Уллу атасы бар буса, огъар геле. Мисал учун айтайым, 40 йыл болагъан адам бар, 40 йыл болагъан адам бар, муну яшы тувгъан. Бу адам буса, оьзю инвалид, мисал учун, гьукумат гьали пенсия бере. Пенсия бере буса да, бирдагъы яшлары бар. Етишип болмай буса, шо заманда шо оьзюню яшын сакъламагъа шо атаны гючю етишмей буса, шо яшны сакъламагъа борч болуп токътай уллу атасы бар буса, уллу атасына. Уллу атасы ёкъ буса, атасыны инисине, агъасына шариат булан. Сонг, къардашларым, о яшны о ата сакъламакъ учун, борч болмакъ учун бирдагъы шарты бардыр. Шундан къайры, о шарт да дурдур, оьзюню о тувгъан яшы ярлы яш болмакъ. Нечик? Тувгъан яш, янгы тувгъан яш да бола, 10 йыл болагъан яш да бола, 5 йыл болагъан яш да бар, бола. Бу яшны, къара, гиччи заманында, мисал учун, гиччи заманында ону харжы ёкъ, гьакъылы ёкъ, етишмеген о. Амма харжы бар ону. Нечик харжы болуп бола ону? Неге тюгюл эсе, уллу атасы бар о яшны. Я да буса анасыны бир къардашы бар, я да дядясы бар, огъар целый состоянияны васият этип берип къойгъан, демей, янгы тувгъан яшгъа. Оьзюню малы бармы о яшны? Гьакъылы етишмеген учун харжламагъа, нетмеге малы бармы? Бар. Кимни харжындан харжланма тарыкъ? Родной атасыны харжындан харжланма тарыкъмы? Я да буса оьзюню малы бар буса, оьзюнден харжланма тарыкъмы о яшны? Оьзюню малындан харжланмагъа тарыкъ о яшны. О заманда нечакъы гиччи яш буса да атагъа, атадан тайып, ону малын харжламакълыгъы, ай, сакъламакълыгъы, о яшны сакъламагъа шариат борчлу эте, шо яшны атасы сакъламагъа борчлу, булай воспитаниясына, тарбиясына. Харж буса, гетеген акъча буса, бокъча буса, гетмеге тарыкъ о яшны банкдеги счётунда акъча бар буса, ондан. Неге? Уллу состояниясы бар о яшны. Гьали энни оьмюрлени гьакъындан сёйлегенден сонг, къардашларым, шунда бираз баян этип айтайым сизге, англатайым. Биревню уланы тува, айтайым, атасы шону гиччи заманында сакълама борчлу, къысгъача айтгъан заманда. Нечакъы заман болгъунчагъа? Гьакъыл балыкъ болгъунчагъа. Гьакъыл балыкъ болгъунчагъа. Гьакъыл балыкъ нече йылдан бола? 14 йыл да 7 айдан. Муна, орус календарь булан 14 йыл да 7 айдан. Шо заман болгъунчагъа шо яшны харжын, улан яш болсун, къыз яш болсун, шону харжын, ашын, сувун, турагъан ерин таъмин этип бермеге борчлу аталар, аталаны елкесинде. 14 йыл да 7 ай битди. Шо яшны ата сакълама борчлуму? Тюгюл шариат булан. Шуну, жагьиллер, яхшы билейик. Аталар гьакъыл балыкъ болгъан яшланы сакъламагъа борчлу тюгюл. Аталар сакъламагъа борчлу гиччи яшланы, бир. Аталар сакъламагъа борчлу жынгъа къатнашгъан яда буса гьакъылгъа сай яшланы, гиччи болсун, уллу болсун, эки. Аталар сакъламагъа борчлу уллу болуп, гьакъылы бар буса да, зайып, оьзюню касбусу ёкъ яшланы. Муна шулай яшланы сакъламагъа борчлу ата-аналар. Амма саппа-сав, алты да саны сав, гьакъылы да етишген, 14 йыл да 7 йыл битген яшланы ата-аналар сакъламагъа шариат булан борчлу тюгюл, то есть гюнагь болмай, ата-аналар оланы сакъламагъан учун, харжын бермеген учун. Шолай борчлу болмай деп бир атаны сама, бир ананы сама гёргенбизми биз, жагьиллер, ташлап оьзюню авлетин де, битди гьали сагъа 14 йыл, 15 йыл, гьакъыл балыкъ болдунг, бар ишле сен деп айтып, элип ташлап къойгъан? Гёрмегенбиз чи. Ону уьстевюне школаны да битдирте бизге ата-аналарыбыз. Ондан сонг да охума да сала бизин ата-аналарыбыз. Яхшы, яхшы касбулар да бермеге сюе бизге ата-аналарыбыз. Къатын алып бере, къатын алып берген сонг, яшлар да болгъан сонг да, сени уьстюнгде тура ата-ананг, сен бусанг огъар о заманда да тёшюнгню де чыгъарып, мен не гиччи яш тюгюлмен чи деп айтып берип, уллу сёйлемеге яда буса къарывлу сёйлемеге гючленесен огъар. Игит боласан о заманда да. Ата-аналар чорайып къоллары да, бувун-бувун болуп, от юлкъа туруп, ябуша туруп, колхозда да, башгъа ерде де, яшларым, яшларым деп гете, бир къадирин де ону биз билмейбиз. Жагьиллер. Кёбюсю жагьиллеге айтылына бугюнгю сёз. Я бизин ата-аналарыбыз бизге навстречу барып, олай яхшы касбу да тутсун, яхшылыкълар да, яхшы болсун яшларым деп айтып, шончакъы да бизин гьайыбызда болгъандан сонг, бизге, жагьиллеге, телефонлагъа да къарап ташланып, яда буса диван сакълап, яда буса гечелери очар-очар къуруп, бир унпаат барагъан касбуну башында тутмайлы, орам-орам таптап турмагъа ошаймы? Яраймы шариат булан? Ярамай. О саялы, къардашларым, жагьил яшлар, жагьил яшлар юртда болсун, сюйсе теплица иш болсун, сюйсе шлакоблок болсун, сюйсе Къазанышдагъы шанжаллар этеген ер болсун, стол болсун, касбусуз адамны Аллагьу Таала гёрюп ярамай. Касбусуз адам Аллагь сюеген адам тюгюл, къардашларым. Я гиччи яшлар, 15 йыл битгенден сонг, 18 йыл битсин, 20 йыл битсин, 30 йыл битсин, оьзюню ерин тутуп яшавда, ма, мен къачан болгъунча ата-анамны пенсиясына тагъылып тураман, гьукумат берген 9000, 10 000 манатына деп айтып берип, бираз, я, намуслу болуп, уялып, ата-аналаны елкелеринден тюшме заман болгъан. Кёп уллу миллионлар къазанып этген 9000 манаты тюгюл, кёп арив беллерин де сындыра туруп, ишлей тура туруп, о заманда да колхоз болмаса ярамай деп ябуша туруп, бизин ата-аналар шо кюйюнде савлугъун да тас этип, чорайып гетген. Бираз сама да жагьиллер де оьз-оьзлени ерин табып, билип, ма, мен къуллукъ этейим гьали, мен чи тангала бирисигюн ата болагъан адамман, шо атам йимик. Къыз яш буса да, ола, тигив булан заниматься этейим гьали, бир башгъа ишлени этейим гьали, аш-сув этмеге, пирог, пахлава, бир зат этмеге уьйренейим гьали, бир касбум сама болсун деп айтып берип, шону уьстюнде ишлеме тарыкъ. Ишлетмеге тарыкъ, ата-ана уьйретмеге тарыкъ заманында яшланы. Къардашларым, Къардашларым, гьали шогъар ата-ана яшлагъа этеген харжгъа, олар нечакъы харж бермеге тарыкъ шариат булан? Нечакъы этсе таъмин бола, нечакъы этсе таъмин болмай деп айтып, шулай деп дазуву болмайдыр. Мисал учун, шунда эсгерилген затланы харжны ичине не затлар гиреди буса, гийим, опуракъ, аш ийгени, сув ичегени дегенлей. Шоланы адам запас мал сагъа бугюнге мунчакъы деп берилмейди. Оьзю адатгъа гёре шо Жюнгютейде нечик юрюле, Буйнакскиде нечик юрюле, Паравулда нечик юрюле, башгъа ерде нечик юрюле. Оьзю аш ийген затындан, оьзю аш ийген чакъы затны шо яшына да берип, шариат булан таъмин этмеге борч. Шону ола, мисал учун, атасы бермей тургъан бир нече йыл, харжын бермей тургъан яшыны. Шону тёлеме тарыкъмы? Мисал учун, гетди 5 йыл. Тёлеме тарыкъмы десе, шариат булан шону тёлемеге герек деген заты болмай, амма шулай заты бола. Мисал учун, яш да, ата да арив бир-бирине къыйышып, шулай туруп, эй, болгъан заманда къолун узатып, болмагъан заманда къалып юрюп турса да, шо бир гюн шо яшы яда яшны анасы гелип имамгъа яда шариатны исламский къалды, судьягъа гелип: «Ола, мени атам оьзюню гьакъларын юрютмей тура, мени харжымны бермей тура», — деп айтып берип, шу вопрос шариатский судьягъа гётерилсе, шо шариат судья да алдынгъы шариат юрюлеген вакътилер йимик, гьали бу сагьатгъы шариат юрюлеген ерлерде де, бир де шариат юрюлмесе де, Аллагьдан къоркъагъан адам имамгъа гелип, магъа обращаться этсе: «Ма, сени авлетинге неге къарамайсан сен? Сен чи мунча йыл огъар бир манат акъча бермегенсен. Сен шогъар шунчакъы акъча бережексен гьалиден сонг», — деп токъташдырса имам, шо юртну къадиси токъташдырса, мисал учун, гьар айынгда 5000 манат акъча бережексен. Яда буса: «Ола, палан тюкенни гёрсетемен мен, палан тюкенни гёрсетемен. Шондан сонг, шондан сен гьар ай продуктаны алажакъсан 5000 манатгъа, яда 2000 манатгъа, яда 3000 манатгъа. Шону сен тёлежексен», — деп токъташдырса имам, шо юртну къадиси, шо заманда шариат булан шо ата именно шо тюкенге шо борчну яшы саялтын бермеге де борчлу. Бир. Экинчиси, шо имам оьзюгер токъташдыргъан напрямую: «Сен шуну гьар ай шунча берип сакъла», — деп токъташдырса, шону бу шариат борчлу эте шо атагъа яшына шунчаны тёлеп юрюмеге. О саялы, къардашларым, алиментлени темасы бизге бек больной тема. Алиментлер тёлейген адам ойлаша, как будто гьукумат оьзюгер бир ёкъ затны чыгъарып, бир обязывать этгендей йимик. Я, бу алиментлени чи Аллагьу Таала сагъа яшынг тувгъан гюнден уруп, гьакъыл-балыкъ болгъунчагъа борч этип тура алимент тёлемеге. Нечик? Вне зависимости, сен сюйсенг къатынынгдан айрылгъансан, сюйсенг къатынынгдан айрылмагъансан, яш сеники. Причём мунда сени айрылгъан къатынынг. Яш сеники чи. Яш айрылмагъан сенден. Яшдан сен айрылмагъансан чы. Сен айрып, сен арек этме сюйсенг тюгюл эсе. О саялы, къардашларым, яш булангъы затгъа биз ойнамагъа тюшмейбиз. Яш саялтын Аллагьны алдында биз соралынажакъбыз. В том числе берилмейген алиментлер саялтын да. Неге тарыкъман мен, бусурман ата, о, на гьукуматгъа, судьялагъа да решениялар да чыгъарып, адвокатлар да тутуп, о янына эришип, бу янына эришип, магъа Аллагьу Таала шариат булан алдыма салып айтып тура буса: «Авлет сеники, сен харжын да берип сакъла», — деп айтып гёрсетип тура буса, айрылгъан буса да, айрылмагъан буса да. О саялы, къардашларым, шу масъаланы шу ягъына бек тергев этейик. Бугюн бу сагьат мен билемен кёп тайпа адамланы, сёйлейген заманда кёп арив сёйлей. Онда бара, мунда бара, мажлислеге бара, гьар ерлеге бара. Къатыны ач гёле турагъанланы, яшлары ач гёле турагъанланы, яшларына бурулуп къарамайгъанланы, яшларын биз межит, мадраса, фондлар, башгъа затлар сакълап турагъанланы. Яшларыгъызны гьайын этигиз башлап. Къатынларыгъызны гьайын этигиз башлап. Касбу тутма къарагъыз. Калбала йимик болуп, орам-орамда сакълап, оьзюнг де башлап ата болгъан адам. Кимге гьакъыл берме къарайсан сен? Биз залим етишип геле тура, мыйыкъ битип, сакъал битип геле турагъан уланынг гьайын этмейген адам. Шолай сёзлени айтдырмагъа да уялмагъа тарыкъ аталар болгъан адамлар. Бу башгъа история. Сагъа яшны гёрсетмей буса, яшны сенден айыра буса, яш айрылгъан буса сенден, айт ону имамгъа, айт. Айт ону валисине, айт, опекунуна, айт, атасына, айт, къардашына, айт: «Эй, мен яшымны гёрме сюемен. Мени шо гьакъым. Мен яшымдан айрылмагъанман», — деп айтып берип. Азгъына булайына бурулгъан заманда ташлап, «Яшынг да сагъа выгодный», — деп айтып берип, сен о ерге барып, бир мунча тобугъунга гелген чакъы сакъал къоюп айлангъан учун не пайда? Мен билемен чи сени гьакъыкъатынгны нечик экенни. Сен чи собственный яшынга къарамай турасан. Абсолютно биревге къагъып айтагъаным да тюгюл, шу юртну ичинде бизде бар йимик шу зат, къардашларым, гьар юрт жамаатны ичинде де бар. Нечакъы уллу динли юртгъа къарасанг да, шу яшына бакъгъан якъдагъы яда къатынына бакъгъан якъдагъы харжларын юрютмейген адамлар кёп бар нечакъы да. Башлап ожагъын тюзлеп адам, башлап яшларын тюзлеп адам, башлап къатынына бакъгъан якъдагъы гьакъларын тюзлеп, сонг сёйлемеге герек. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь сизге де, бизге де тюзленмеге, барыбызгъа да. Яшланы яшлар кюйде гёрюп, яшлар ата-аналагъа, оьзлеге тёкген къыйынны къадирин билип, абур этеген болуп, сый этеген болуп, ата-аналарына гьюрмет этип, уллу болгъан заманда ташлап къоймайлы, абурлу кюйде шу ата-аналаны шу кепде гётерип юрюйгенлерден этсин, я Аллагь, бизин къардашлар.